Pasawitran I Jangkrik tekén Petani. Pangawi, Ni Wayan Putu Suwardani. Panguacén, Carma Citrawati. Kaproduksi olih Balai Bahasa Provinsi Bali, 2021. Semengan sané asri ring Bukit Badabudu. Matan ainé masunar galang. Kedis-kedisé ngedéngang kaluihannyané. Kampidné mawarna-warni. Sakadi biasané, buron-buroné mapupul liang ring bongkol bukité. Buron-buroné pada liang mamunyi. Malénan tekén jangkrik-jangkriké. Jangkrik-jangkriké pada mengkeb di betén batuné. Jangkrik-jangkriké marasa sebet lan elek. Sawiréh, dugas ento tuara bisa mesuang munyi. Jangkrik-jangkriké pada mapupul di betén batuné. Jangkrik-jangkriké igum. Jangkriké pacang mapinunasan rikala peteng bulan purnama. Jangkrik-jangkriké pacang nunas apang ngidang mesuang munyi. I Jangkrik ngedot apang patuh sakadi buron-buron lénan. Peteng bulan purnama sané antianga tekén jangkriké teka. Rikala bulan purnama sané becik di Bukit Badabudu. Makejang jangkriké mapupul. Jangkrik-jangkriké pacang mapinunasan. Suba makelo jangkriké mapinunasan, tusing ada dingeha suara uli langité. Saget ada ujan lan tatit uling langité. Dugas ento, jangkriké tetep pageh mapinunasan. Sedeng mapinunasan saget ada suara dingeha uli langité. "Ih, jangkrik, jangkrik ajak makejang. Uli jani pacang bisa mamunyi mangering. Gejerang kampidé. Tusing dadi pesu ngawit matan ainé endag." Kéto suara ané dingeha uli langité. Makejang jangkriké pada lega, pinunasné misi. Ujané sampun usan. Jangkriké ngedot muktiang kasujatian suaran langité. Makejang jangkriké ngebirang kampidné. Jangkriké pada mangering. Jangkriké pada bagia. Ritatkala bulan purnama di Bukit Badabudu. Jangkriké mangering. Jangkriké jani suud sebet. Jangkriké tusing buin elek di malun buron-buroné. Buin maniné, ritatkala semengan, jangkrik-jangkriké tusing dadi adéng lakar mangering. Jangkrik-jangkrik pesu uli batuné. Jangkriké pada mangering saling sautin. Boya ja maan ajum-ajuman uli buron ané lénan, nanging jangkrik-jangkriké amaha baan buron sané lénan. Jangkriké ané enu idup buin mengkeb di betén batuné. Rikala peteng, jangkriké pada mapupul. Jangkriké maselselan, tuara nutin suaran ulin langité. Petengé ento, jangkrik-jangkriké igum tuah lakar pesu lan mangering rikala peteng. Jangkrik-jangkriké igum nuunin bukit ngalih tongos ané tusing ada ngulgul. Petengé ento, jangkrik-jangkriké nuunin bukit. Tusing karasa, jangkrik-jangkriké neked di cariké. Di cariké ada kubu petani. Jangkrik-jangkriké mengkeb di betén batuné. Jangkrik-jangkriké tusing ia mangering wiréh pada kenyel. Buin maniné, jangkrik-jangkriké nepukin petani adiri di cariké. Petaniné tepukina maselselan. Padiné ané tajuka telah amah bikul. Jangkriké dot nulungin, kéwala tusing nawang kénkén carané. Rikala peteng jangkrik-jangkriké pada pesu uli pengkebané. Jangkriké pada mangering keras saling sautin. Jangkriké liang kenehné idup di cariké. Buin maniné, rikala matan ainé endag, petaniné marasa liang. Tepukina, padiné abedik amah bikul. Petaniné dot nawang, kija pada bikulé ané biasa ngrusuhin. Apang tawanga kénkén kasujatiané. Petengé nyanan petaniné lakar ngintip di cariké. Matan ainé suba engseb, petengé teka. Petaniné ngawitin ngintip di cariké. Petaniné mengkeb durin punyan kayuné. Tepukina liu ada jangkrik. Jangkriké pada mangering saling sautin. Tepukina bikulé maréröd magedi uli cariké. Petaniné mara nawang kénkén unduké. Padiné abedik amah bikul ulian bikulé liu magedi. Bikulé tusing kuat ningeh munyin jangkriké mangering. Ulian nawang unduké makejang, jangkriké maguna pesan buat petaniné. Uli petengé ento, petaniné majanji lakar masawitra tekén jangkrik-jangkriké. Suud ngintip di cariké, petaniné lantas ka kubuné. Sasukat jangkrik-jangkriké nongos di cariké, idup petaniné liang pesan. Padiné pada mupu. Petaniné tusing ada ngulgul jangkriké. Jangkriké marasa lega ngidang nulungin para petaniné.